ଇନେ କଷ୍ଟମ୍ ଚିହ୍ନା ଗୋଟେ ଲେଖା ହେଇଛେ, ହେଲା। ତ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରବ। ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ତେତ୍କେ ଇନେ ଦେଖାବା, ଏତେ କିଛି ଏନ୍ତା ଦିଶବା। ଏନ୍ତା ଦିଶଲା ପରେ ତମେ କେନେ କ୍ଲିକ୍ କରବ? କ୍ରିଏଟ୍। ଦେଖିପାରବ, ଇନେ କ୍ୱିକ୍ ଜଏନ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ସାଇଡ୍ ନେ ଲେଖା ହେଇଛେ କ୍ରିଏଟ୍। ତମେ ଇନେ କ୍ରିଏଟ୍ ନେ ଚିପବ, ହେଲା। କ୍ରିଏଟ୍ ନେ ଚିପଲା ପରେ ତମେ ଇନେ କାଏବ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ନେ ଲେଖା ହେଇଛେ, ମୋର୍ ନାଁ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଦେଖ, ୟାଲଗା ରୁମ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ହେଲା। ତ ତମେ ଇନେ ଲେଖବ, ଇନେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ପାସୱାର୍ଡ ନେ ଲେଖବ। ତମର କିଛି ଜାଣା ବି ପାସୱାର୍ଡ ଗୋଟେ ଦେଇଦେବ, ଯେନ୍ତା କି ଏକ୍ସାମ୍ପଲ କାଜେ ଆମେ 1, 2, 3, 4, 5, 5 ଡାଲି ଦେଲୁ। ତେତ୍କେ ଇନେ ନେକ୍ସଟ ରେ ଆଇବ, ଗେମ୍ ନେ ଚିପବ। ଦେଖ, ରୁମ୍ ନେ ଅଛ, ଇନେ ଗେମ୍ ନେ ଚିପବ। ଫିର୍ ଗେମ୍ ନେ ଚିପଲା ପରେ କିନି ତମକେ ଏବେ ସେଭେନ ରାଉଣ୍ଡ, କେନ୍ ରାଉଣ୍ଡ ନେ ସିଲେକ୍ଟ କରବ ବୋଲୁଛେ। ଦେଖ, ଇନେ ରାଉଣ୍ଡ ଲେଖା ହେଇଥିବା, ଇନେ ରାଉଣ୍ଡ ନେ କିନି ତମେ 13 ଗେମ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରବ, ହେଲା। 13 ଗେମ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରବ ବୋଲେ ତମେ 13, ଛ କି ସାତ ରାଉଣ୍ଡ, ସାତ ରାଉଣ୍ଡ ନେ ହେଲେ ଜିତି ବୁୟା ନେଇଯିବ। ଆଉ ଇ ପଇସା ନେଇଛନ୍ କି, ଦେଖ, ଡିଫଲ୍ଟ କଏନ୍। ତମେ ଡିଫଲ୍ଟ କଏନ୍ ଜାଗା ନେ ଇନେ କେତେ ରଖବ? 500 ଥିବା, ତ ତମେ ରଖବ ଇନେ 9550 ଟଙ୍କା ରଖବ କଏନ୍ସ, ଡିଫଲ୍ଟ କଏନ୍ ନେ, ହେଲା। ତ ତମର ଆରୁ ତେତ୍କେ ଏମୋ ଅନଲିମିଟେଡ କରବା ଲାଗି, ଯେନ୍ ଗୁଲି ଏମୋ କେ ଅନଲିମିଟେଡ କରବା ଲାଗି ତମେ ଇନେ ନୋ ନେ କ୍ଲିକ୍ କରବ। ଦେଖବ, ନୋ ନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ତେତ୍କେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସ୍କିଲ୍ କେ ଅଫ୍ କରବାର ଅଛେ ବୋଲେ ତମେ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରବ, କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସ୍କିଲ୍ ବି ଅଫ୍। ଆର୍ ତମେ ତାର ପରେ କାଣା କରବ ଜାନଲ କିନି? ଇନେ କନଫର୍ମ ବଟନ ଗୋଟେ ଦେଖାଉଥିବା ତମର ପାଖେ ଏଖାନ ନେ, ତ ଇ କନଫର୍ମ ବଟନ ନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବ। ଲେଖବା ଗଲେ ଇନେ କନଫର୍ମ ନେ ଚିପି ଦେବ। କନଫର୍ମ ନେ ଚିପି ଦେଲା ପରେ ତମେ ଏନ୍ତା କିଛି ଦିଶବା, ହେଲା। ଏନ୍ତା ନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ତମର ଫ୍ରେଣ୍ଡ କେ ଇନଭାଇଟ୍ କରବା ଲାଗି, ତମର ଫ୍ରେଣ୍ଡ ତ ଥିବେ ନା କିନି, ତ ତମର ଇନେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଚିହ୍ନା ମାନେ ଚିପବ। ଆଉ ଯିଏ ବି ତମର ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଅନଲାଇନ ଥିଲେ ବୋଲ କିନି ଇନେ ଦେଖାବା ନା, ହେଲା। ଇନେ ଦେଖୁଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ କେ ବି ଡାକବାର ଅଛେ ବୋଲେ ତମେ କାଣା କରବ? ଇନେ ଗାଇବ। ଆଉ ତମେ ଯେନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ କେ, ଏକ୍ସାମ୍ପଲ କାଜେ ଆମେ ଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡ କେ ଗୋଟେ କେ ଡାକିଦେମା, ଦେଖମା। ଦେଖ, ଆସଲା। ତବେ ଇ ସାଇଡ୍ ହେବା, ଇ ସାଇଡ୍ ହେବା, ଏତାକ ହବା ବୋଲେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ ଟା ଇନେ ଦବାଇ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଦେଖି ପାରବ। ତ ଇନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ ଟା ଦବାଇ ଦେବ। ଦେଖ, ଇନେ ଲେଖବା ଫିର୍ "Match is not full, start always", ବୋଲେ ତମେ ଆର୍ ବି ଚାରଟା ଲୋକ, ଆଠଟା ଲୋକ ଇନଭାଇଟ୍ କରି ହେସି। ତ ଦେଖି ପାରବ, ତମେ ଚାର ଚାରଟା କରି କରି ଖେଲି ପାରବ। ଆର୍ 1v1 ଖେଲବାର ଅଛେ ବୋଲେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କରି ଖେଲବ। ଇନେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ନେ ଥିବ ଆର୍ ଇନେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ନେ ଥିବ। ତ ତେତକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ ନେ କ୍ଲିକ୍ କରବ, ଆଉ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ ନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ତମେ ଓକେ ନେ ଚିପି ଦେବ। ଓକେ ନେ ଚିପି 1 2 3 କରି ଗୋ ଏନ୍ତି କରି ଲେଖବା କିଛି, ତାରପରେ ଠିକ୍ 1 ମିନିଟ ପରେ ମ୍ୟାଚ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବା, ଦେଖି ପାରବ। ତମର ମ୍ୟାଚ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା ପରେ କିନି ତମେ ଆସବ। ମ୍ୟାଚ୍ ଭିତରକେ ଆସଲା ପରେ କାଣା କରବ? ଆର୍ ଖେଲବ, ଆର୍ କାଣା କରାଜି? ଦେଖ, ଇନେ ଯେନ୍ ଗନ୍ ବି ସିଲେକ୍ଟ କରବ, ଯେନ୍ତା କି ଡିଜର୍ଟ ଇଗଲ, ଏଟା ଦେଖ, M40 ଦେଖ, ଆର୍ ହେଲା। ଆଉ ଇନେ ଏନ୍ତି କରବ, ଆଉ ଏଟା ମାନେ ୟୁଜ୍ କରବ, ହେଲା। ମସରୁମ୍ ଏଟା କିଛି, ମାନେ ଯେନ୍ ଭାଇ ମାନେ ତ ଜାନିଥିବେ, ଅଧିକ ଭାଇ ମାନେ ତ କଷ୍ଟମ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରି ଜାନିଥିବେ। ଯେନ୍ ଭାଇ ମାନେ ଏଟା ନାଇଁ ଜାନନ୍, ସେ ଭାଇ ମାନକର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କହିଦଉଛେଁ। ଆର୍ ପ୍ଲେ ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା, ଗେମ୍ କେ ଏନ୍ତି କରି ଖେଲି ନେବ। ଦେଖ, ଅନଲିମିଟେଡ୍ ଗୁଲା ଦେଖ, ଦେଖ। ତ ଏନ୍ତା କିଛି କରି ଖେଲବ। ତ ମିଲମା କିଛି ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ନା। ତ ମୁଇଁ ଏନିମି କେ ମାରି ଯାଉଛେଁ। ତ ଚାଲ, ମିଲମା କିଛି ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ନା। ତବ ତକ୍ ବାଏ ବାଏ, ଟାଟା।